Hello Mising réngam, kumrígsudung Ron Spy vlog dok, Ron Spy vlog dok hen dok kalang guys. Aro Mising réngam nolu kolopé airo mother panam video ko buma bitakung. Aro iskima video dém kalang guys. Okkon émmílo Sibsagar to kam mola dungai, Laumura aro Rupom Pegu bí odok. Mélok longédo bí ukum gíra komna bí iyane gíra goi guys, odok ukum bop pungkumang émna bí né manga jonai dagai ngom, jonai dak pasot kaptak ritak kapla dung, supaksin Rupom Pegu ukum pungkumang émdak, démpila. Ngo video dém bonai pa ikang, odokké guys. Sékai Rupom Pegu mana Laumura émnam dém, ngo screen to photo dém líkbiyé, aro photo dém nolu kangge lang ngom sékai ríksudan gomsin. Guys, ngo contact number líkbiyé, contact number jonai pomna, Mising réngam kumpasudung. Odokké guys, agot dokké. Guys, airo madir panam pé idung kahani dokké émmílo, Sibsagar kam mola dungai. Aro Laumura aro Rupom, bí yané kam mogela mélok longédo 10:30 man bojado, ukum gírakom ni dokké gíkula. Odokké guys, bulu gítil gírak ko émda odokké méyum yumé arang kinmo dungkung je bulu gara tani anyi je ukum sok pungkumang kam moko dokké kapikan. Okolok bíkan ané bulu ké kaptak ritara bíkan né omang ané bí abu kaptak ritara dung guys, sédémpilang video dém bonai bidung. Odokké bulu ukum gírakomna gídak koi kintu supaksin mélopakké ukum dok yangkumang émda ka kobor ém pamang. Édémpila sin ngo video dém bonai ladung. Odokké bím dua kon tani dé Laumura odokké bík dolungé okké, ki koi Sorai Sapori odokké Rupom Pegu dé bík dolungé okké. No bonga guys, odokké bínyém sékai pamílo, contact number ém líkbil lapé, aro contact number do, nolu bulum ríksumílo, contact bi jonai biya kubam nango, Mising réngam kumpasudung. Odokké guys, odokké sékai okolai kabék dan gomsin, screen do number ém líkbil lapé, odokké number contact lang, odokké ngolum jonai lang komna, kumpasudung, Rose by vlog dokké. বহুত চিন্তা কৰিব কাৰণ হৈছিলে, কিন্তু ল'ৰা দুটাই শিৱসাগৰত কাম কৰি আছিলে বোলে, শিৱসাগৰ চাউল ফেক্টৰীত কাম কৰিছিলে আৰু কালি ঘৰলৈ যাম বুলি অলৰেডি 10:30 বজাত ওলাই গৈছিলে আৰু ঘৰত যোৱাৰ পাছত, ঘৰলৈ পোৱা নাই বোলে, তাৰ মাইকী মানুহ মা দেউতা কমপ্লেইন কৰি আছে, তেতিয়া গাইছ ঘৰলৈ পোৱা নাই বোলে। এই গতিকে ভিডিঅ'টো বনাবলগীয়া কাৰণ হ'ল কি, লাউমুৰা আৰু ৰূপম এই দুজনে কালি ঘৰলৈ গৈছিলে, ঘৰত পোৱা নাই বুলি এতিয়া কমপ্লেইন কৰি আহিছে আৰু এইকাৰণে ভিডিঅ'টো বনাইছোঁ গাইছ। আৰু ইয়াক ৰূপম আৰু লাউমুৰাক য'তে পায় আপোনালোকে ধৰি ৰাখিব আৰু মোৰ কণ্টেক্ট নাম্বাৰ দিয়া থাকিব, এই নাম্বাৰটোত আপোনালোকে কণ্টেক্ট কৰিলে পাব। খালি স্কিপ নকৰি ভিডিঅ'টো আগলৈ চাই থাকক। Hampige lokolokkan. Sindong arik sok blendam kan kedu se.